पीरिया, देख, व्यवस्था टनफोर कर दी नी अपन ने। अरे, तंबू खुट्टा तो ठोकाया है, पर 50-50 रुपया में लोग आगा भी सही नी आगा अपने देखवा। ए पीरिया, क्यों नी आगा देखवा? गांव में घणा लोग है, मालूम है कि थोड़ो जादू आवे, थोड़ो जादू देखवा बले तो लोग मरी रहे। लोग भी आगा, गांव का तो कतरा दन आई जागा, 2 दन, 3 दन आई जागा देखवा। वण के बाद तो दूसरा लोग सागा ने आपणे देखवा वारा। जहाँ तक एरे मेरे का 20-25 गांव का लोग देखवा नी आवे, वहां तक कमाई नी वेगा। 10,000 रुपया लगाया आपा ने अणी खर्चा में, तंबू का ने अणका किराया में, कम ती कम 10 का 20 तो आना सावे के। कारे पीरिया, यो तंबूड़ो कई को ताणी मिल्यो का रे? कई जड़ी बूटी की दवा वारो आयो को यहाँ? अरे आयो तो मु ई बताई दूं, म्हारे पगा में खटे कोनी, सलाई कोनी, हाँ भरावे थोड़ो सालू ने। ए, घर ती यहाँ खाली अणी वावड़ी ती यहाँ तक आयो, ये तो चार बार राम बोलियो मने। अरे जड़ी बूटिया बले कोनी तंबू, यो तो जादू को खेल बतागा, मने हिसाब ती लागी रो है तंबू, अतरो बड़ो रे कई जड़ी बूटिया वाला का तंबू। तो करे काम मत तो करोगे, तंबू के एरे में तो कोई नगे नी रो थी, माका बनन बनन करे तू करी रियो है, हैं? थाओ काम है यहाँ, जादू बता बंद नहीं जा देखवा, हैं? बाकी छोड़ो काकसा, थी तो यूं बताओ कि थी के रवड़ी रे, थारे डॉक्टर ने हुआ ही क्यों नी? थारे पगा में बूम रही गई, रवड़ता फरो थी, फिर केवा के बीमार वइयो, ने हाँ भरई रो। अरे हुओ बेवा की टेम में था के थी रवड़ी रे था। कुड़ाड़ी जई रो और के जई रो? घणा दन वई ग्या कुड़ाड़ी सक्कर लगाया ने। अरे आंबा ती दो-चार केरिया लेऊआ, सटनी वाटा बले। ए घणा दन वैया आंबाड़ी गयो कोनी। अरे काकसा, केरिया आड़ी थी करो बताए तो गोरिया साली दी बेगर नी खट्टी तो बंद बेगर ताके। अरे थी केरिया आड़ी मत जाओ, मुझे मत थारे चार-पांच केरिया। मारे थोड़ी खाणी है केरिया की चटनी। अरे थारी काकी है घणी हऊ लागे, जानी बले घूमता काम तो लेऊआ। ने कारे यूं बता, यो खेल कुण बतागा? क्या को जादूगर आई रो एसो बड़ो भारी? अरे जादूगर कोई बारे ती नी आई रो है, ये थाके हामो बनी हो पीरियो, योस खेल बतागा यार तंबू में। थे इधर था तो पया लागा। दन रात देखो बलती। यो खेल बता, यो कई खेल बतागा? अने सितरा बाकी फेरता नी आवे हाल तो टेम पे ने। आधी बार तो माथा में तेल भरनो भूली जा यो ने, यो खेल बतागा माय। अरे देख लीजे दादा, कटे गांव वाला बेकू बनावे तो ने गांव वाला जूते जूते ती कुटे तो कटे। ए लिपण, ए, मी तो होता भैया था पोर का। कारे तंबूड़ो क्यों ताड़ी थाने यहाँ? मी रोज क्रिकेट खेल रहे है, माका स्टंप काढा अणी तंबू की जगह। नाना ने साफ जगह देखी ने फट दिया तंबू गाड़ लियो। तंबू हमें दीजिए। मी लाग्या हाथ बने तो सब सीरिया सीरिया कर दांगा, लिंगिया कर दांगा इनकी पूरी तंबू की। फिर हो तो पड़ जा कि हमारा तंबू का पर्दा क्या गया। ए टींड क्या? ज्यादा टींड क्या मुझे घस मत। तो हुआ दो टुकड़ा हो जा। तंबू गाड़ी है, खेल बतावा खेल। छोटा बच्चा ती खाली 20-20 रुपया लांगा। थाके भले के भले काम की तो माने। क्रिकेट तो रोज खेल रहे है नाना, यहाँ आई जाजे। खाली 20 रुपया लीने आजे घर ती, खेल बतावा खेल, मजो आई जा मजो। 20 रुपया माके पा वेता, तो कचौरी समोसा खाई रेता मोड़ी वेरा बार। हैं, तो 20 रुपया दागा ने थार ती खेल देखागा मी। मी तो फ्री में देखागा। ने ज्यादा पया लेगा तो तंबूड़ा के बारा कर दागा ने बारा में जाकागा मी। हैं, ये पया लेगा माका ती। ने कारे पीरिया, बड़ा की टिकट कतरी राखी थाने? छोटा की तो 20 रुपया ने। बड़ा की काकसा मात्र 50 रुपया। अरे 50 रुपया तो एसो की रो तू मात्र जैसे आठाना साराना मांगी रो वे। 50 रुपया कने के तो मालूम है? 50 रुपया में 1 किलो शक्कर ने दो हाबू आवे कपड़ा धोवा का, 5-5 वारा। हैं। 50 रुपया आना जी तो खाली खेल देखवा का। ना ना, 5-10 रुपया वे तो बात कर जे, नी तो तंबू में तू बैठो रीजे ने कि बताया कर जे खेल एकलो। अरे काकसा, थाका थोड़ी पया लागा हुई, थी पया को होस करिया जो। अरे थाए तो फ्री में बताऊंगा मी। थाए तो जो भी लोग मले, वावड़ी ए ने, सोराया पे ने, जहाँ भी लोग मले, वहाँ प्रसार करो कि पीरियो हो, खेल बताई रो है। ए नाना, कोई प्रसार वरसार नी वे मार ती तो, मो तो सलई हलई रियो ही कोनी बके ने। और मु थाको प्रसार करूंगा ने लोगाए 50-50 रुपया का बट्टा मिलाऊंगा। लोग क्या खापरा पणा में डोकरो झूठ बोल रियो है। थाए कई मालूम खेल बताता आवे नी आवे। और खापरा पणा में मारी बदनामी करो नाना, थाके जो कनो कर्या करो, था खेल तो मारे दमे कोनी, देखना ही कोनी। अरे विश्वास तो करो काकसा। ए नाना, विश्वास, विश्वास करिया तका रे, उम्र वई मारी पूरी। अबे विश्वास हरी कोई वंशी रो कई। अबे तो नाना, भगवान का नाम लूंगा ना, मंदिर में बऊं मु। के मु तो जादू का टेंट में बेवा ले यहाँ। ए पोरिया, तो को तोकी ने घरे मेलने हो गई? जा यादी। अबे क्रिकेट के नी डालेगा, 15-20 दिन भूल जा क्रिकेट।